Kichimi hami vilo atsati hipau, akikhi nyeta akivi shive thakthelo amo kighenguno, kimem tsau no te vetholan ngim sü tsau no, pep de kela ighono pep de sakeu lakhi achini kihu. Ne kichimi hami vilo injuju eno ningu simu tsaiko. Tipaqo lo ishi dictionary, tipaqo lo ishi kighengulo kila compromised. Ninguno nikipulu hipau pesü compromise shive chekeu. Ayeghi lo akhine no khasü ghüsü pesü akeu yeghi tsala kipetsü lo, nipilo no akhine qolo ikighive peni kighono akhine no nipeju akeu yeghi khala ngo akeu lo ningu kutomo no ado akchu lono compromised faith. Nikipulu hipau pesü akhine gholo küthale ve akeu, compromise shive akeu, neti tipaqo lono pini shi akeu, atsati hipau ighenguno ghi athe shi ghi chiluke kichimi qo shikimiti. Nkehu, atsa hipau, atsa to, aneti khipüzü, ningu ishi kigha süsü ighini shi ani. Daniel kaku lo ninguno phijukeu gholo kila kiu toi akükau Nebuchadnezzar no Judah gha khutpau, Jerusalem gha khutpau leve püzü, tilehi kütsa kungo keu, pithive tsükeu, tilehi achine kilo, achine kümla pulo pe itha chekeu, thime kutomo pesü pano yeghi lo ide chile sove. Tipaqo lono, lo themi kutomo kigha sasü uve keu ghili hilehi ninguno Daniel kaku akela kila phikeu gholo kila akivi shi tipaqo yepa tsani. Tikdo yeghono kuthokzü shi ghi ilomo vine kemo. Hilehi akükau no lo themi qo khami kishepe saghilo, iu hiyam lo Babylon mi qhepeni ke, civil service kümla shipeni ke, qokiphe panongu silo, ampe küthü, qokiphe panongu silo pi akükau no aza tsükeu kikhi lono. Hilehi Bible lono pisa keu ye, Daniel, paksa mi pagholo pano küthü ishi kisheloi. Hilehi akedo, lakhi ajo tachelo no pisa keu ye, Daniel, akükau no aza tsüpüzü qokiphe tipau sini kighenguno, thokha kümtsü pano ghenguno akivi, pekthi tsü no. Achuqu kini ghi akükau no chuchekeu lakhilo, tilehi khitsüchekeu, akükami no chuchekeu chuqupu, tipaqo ghi pesü panongu, ashaji ighono, chikho chile shipüzü, ashaji kivi shipüzü. Pano hiyam lo ngono, Babylon gha khumi, qhepeni kighenguno, akükau qhepeni kighenguno, tishi achuqu kivi kutolo ghi pesü, panongu tsüjelo pikeu ghi aza tsüke. Ke hiye kisai pa ningu kümtsü no ithani. Kimo lehi thimela kini ngoi thulu akeu ye. Hile pisüve keu toi, ikemu Daniel ye akükau chuqupu, momu pano shechekeu ji pelo, pa shipikhi pe monike khathave. Ino tighenguno, tipau kikimelo shighi pano, panongu, kiu qokiphe tsa keno, ambiu sha kiu vilo. Achuqu hipau, nitsü kevi no, yezi yeghi qo, tipaqo likhi vegetables qo likhi pesü, nitsü mo ke sha pi khinji keu, phi süsü ighi kelo, tipaqo ghili akivi shi ithulu nani. Panongu kigha sasü, Babylon gha khulo uve keu gholo kilo, panongu ghenguno ye te, aye kha kithe. Oshoghili kithe, azümlu kithe, alhou kithe, asatu kümlami yeghi lo sauve keu thokha kümtsü pano ghenguno ye akithe. Achine akithe, aküpulu akithe, akighithi akithe, ala, jumiche akithe, ala. Eno panongu ghenguno ado kivi akitheu a lakhi tipau lo panongu sasü uve keu shighi ninguno ithulu ani. Daniel ye, eno paksa mi qo ye, asatu kümlami yeghi lo panongu sasü uva akighenguno. Ishi pa ye pilu kepu shae. Kümtsü no shiani ke. Kiu mishimlai, timi yeghi lo ngo ani ke, asatu kümlami yeghi lo ngo ani ke, momu akughu mishipüzü ngo ani ke, niye kiu mishimlai. I have no choice, ipi pilu kepu shi aye. Daniel no pilu kepu shi akeu ye, ye Alhou ghi vethalu tsü nani, ipi pilu kepu shi aye. Kemu, ninguno hilehi phijukeu gholo kila, mütsümishei shighi ithulu akeu ye. NKJV version lono ithulu akeu ye, but Daniel proposed in his heart. Palolono, pamlolono, pano ishi khakütha shive, ipi pitsani. Daniel proposed in his heart. Pamlolono, pano niye ilikhi ishi pikhimo nani, ipi palolono tipau khakütha mütsümishei keu, avehu zükeu kahakini, eki shiveni kela, momu ino pikiri keu toi la. Kungu pikiri keu toi ye, Alhou ghi vethalu tsü nani ke, asatu kümlami yeghi lo akuku mishi püzü ngo ani ke, Alhou ghi vethalu tsü nani ke ipi, paye shi kümsü kepu shi akeu kemu. Asatu kümlami yeghi lo ngo apina mo, kughono, mithemu keu chuku, pashi pikhiveni keu, Alhou no aza tsü keu, tipau bidala shive aghi keu, doghilo kila pasa silo kela. Pamlolono paye mütsümishei shighi, paye tipau khakütha shive, ipi keu Bible lono mütsümishei shi pipa sancho. Geti ye, niye, achughu kini hipaqo vecheono, Alhou no aza kütsü, tsüpa akeu hepdeve ghi niye, achughu kini hipaqo chuishono, ilikhi ishi pikhimo nani, ipi paye shi palolo khakütha shiluve, ipi keu tipau mütsümishei shighi ithulu ani. Küpülümiqo, ningu küxü lo ighono kümsa kimi shipu ye, pai khavilo no ningu ye, Alhou hepde keu, pai khavilo no ningu ye asatu kümlami Alhou ve keu tipau no, ningu ghenguno ighono akümsapu kumo kini, kima akümsapu ye, thime kititi kititi lono huthu nani ishi pi ani. Kughono ningu no thime kititi lo, ni kübulu tipau pesü küthale veni keno, compromise shiveni keno, tipau tükhüdo no ighono kümsa kimi shipu ishi pi ani. Tipau tükhüdo no ighono kümsa kimi shipu. Babylon yeghi lo Daniel sasü vei. Eno Babylon tipau huno Daniel küxü lo aki kili kiche süghü süni no pükapütsai. Geti ye, alaghi jeli lono akedo lakhi ajo küthü lono tsüni no phikelo tilehi akivi shi ithulu nani. Daniel-u jumichi kilive tsüni keghenguno pükapütsai, pau identity. Paye Jehovah mlache kimi, paye Hebrew mi. Kemu pau jumichi tipau kilive tsüni keghenguno pükapütsa keu shighi ithulu ani. Aje kithe pesü patsike, paje ye Daniel. Ikemu Babylon mi tsau no Belteshazzar, kukdeve tsükecho. Aje ghi kilive tsüni pükapütsa kini. Daniel ipi akeu kighiye, Alhou no iu khaküthau, God is my judge. Ikemu tipau pesü no Babylon mi lhou je ghola no kuve tsüke, ike tiye kuke paye Belteshazzar. Bel protect his life. Ike ti Bel ipi akeu ye Lord, Ampeu Alhou. Pa akika kini shitla akeu ye protect the life of the king. Keti aje hipau ghi pesü, pau jumichi kilive tsüghi aje kithe pesü Daniel tsükeni. Akighithi kithe, Babylon mi kighithi, alosumo keu kighithi, tipau pesü pa tsüni keghono ambi küthü qo kiphe lo akeu tipau dolo akighithi pesü tsüni kehu akighithi kithe. Jumichi kili akeu gholo hipaqo kümtsü ighi angiwe. Azümlu kithe lo, ameka kithe, new values. Babylon mi qo no kiu qo no akughupu shi cheni keno, Alhou kiu panongu no pulu cheni keno, mla cheni keno, huthu mla cheni keno, tipau kudo sasü uveni keghenguno, aküxü ghola kithe, aghola hila kithe, atsapi ghola kithe, akükümsü ghola kithe, tipaqo kümtsü pesü no, Daniel küxü kilive tsüni keghenguno, pau jumichi kilive tsüni keghenguno, tishi akümla shikeu ninguno hile hi phisüsü ikirikelo tipaqo ithulu nani. Pano no kümsü keu ye, panongu aghola tipau, panongu strategy tipau ye, panongu mükü tipau ye, panongu kükümsü ghola kilivetsü. Panongu no pulopini akeu ghola kilivetsü aye, pakuto shino, panongu küxü ghola ghi kiliveneni ke pikeu kiqi lono. Ti Daniel ye, pano achuqu, akükau lakhi lono ighi akeu chuqu tipau, chumuve keu tipau, parli kumo kene. Kimo behind that. Panongu küxü sono Babylon lo khikeu ye alaghi kutomo lono, panongu küxü kilivetsü nike ghono. Panongu kükümsü ghola, ghushoghili ghola, atsa pe alephe ghola, aküpülü ghola, kümsü küthale vepeni kihula, compromise shive peni kighenguno, tishi panongu sasü akithelo uve kecho. Adaghulo ki hipau ningu no xakeu lo, ningu küxü lo ghi, titoi keu pressures, axine launo, ayeghi lomi launo, wukuju launo, ningu küxü lo kutomo, ningu ghi itehi, ningu no sasü kusho lo akeu tipaqo, thime lakhi kini shipitsüni shiani. Ayeghi lomi no, Alhou mtha kimi, axinemi kükümsü ishi acheni. Panongu no ningu lo ishi kümsü acheni, ni toi kümsü lo, ni toi pi lo, ni ghola uno, ni ghola toi, ni toi tiphimi ni pepu lo, ni ghola uno xü lo. Nino kishelu chekeu toi, nongu ghi tishi kishelu lo. Ke kishelu chekeu toi pa keu ede keu nomu Alhou küsa. Axine, Alhou hepde keu, Alhou pulo kumo keu, kishelu ve chekeu. Tipaqo pa ine. Kimilehi, ayeghi lomi no tishi ningu vilo pe aghi pinamu, Alhou no keu ningu vilo pe ani kea. Rome yesü akedo 12 ajo 2 lono shipe ani. Hipau yeghi ghola, momu hipau yeghi küxü ghola sasü kimshi kevilo. Ikemu nongu kükümsü püxü kithelu keu vecho, aküxü pekililu lo. Ayeghi lomi kükümsü ghola hakevilo. Ayeghi lomi yo bilono thime hipaqo shipeni shiani. Ikemu thime tipaqo ye Alhou hepdeni keu. Thime tipaqo ye küthale veni keu, kükümsü küpülü ghola ke. Pu tipaqo vecho no, ningu küxü lo kupumla vepecheni. Ningu jumchi kilivetsü cheni. Kiho, Daniel küxü lono. Ishi kimighi lo ghi, ishi ningu tiqhelo no xakeu, thime hipaqo, ningu ye, Daniel no toi, ni küpülü hipau, mütsümi shesheghi, ni küpülü hipau lo puthugho lo masa keu, thepesheghi, mtüthisheghi, iküpülü ino pula keu ye keu keno, keu sho pula ni püzü, paza kütsü ye keu keno, imlolo, Daniel no pamlolo no ipeghi püzü, pano xakütha chilo ipike toi, nikujoghi. Omlolo no imlolo no, o kükümsü lono, kükümsü lono, no ye keu pulani, no ye keu pulani kile po thepesheghi, ithi püzü, pülü ma ye, mla lesheghi, ayeghi lomi ghola uno, niu jumchi, tikdo ningu ye, chesüsü uve kepu ani kehu, hipaqo alo kümsü sheghi, ningu pulano, chopeni shiani. Daniel no, xakütha hipau lo keu ye, kuala ighono kümsa kimi shipu kichepazü lo ighi mphizü no. Cho. Hiye achuqu vehu likhi apikene. Hiye achuqu vehu likhi apike. Kümsa kimi shipu kichepazü ighi mphizü no. Hiye pa ghenguno ye achuqu kini ke kumo mtha bi ighono mla lesheghi ningu ke aye, ni ke aye. E achuqu keno kua epi kümsü ye püzü no kumo mtha, epi vekipu sha mtha kemu pa ye details kümtsü pano no alolo khipa keu. Daniel pa paza no ne shikimtini shiani. Pa paza no qo ghila kivi shi lehi ithumla no nge kemo. Hiye itilono. Apaza kha keu ye hiye itilono, apaza no Alhou tsa lono. Zakini akedo tsügho, tilehi pipa akeu toi, thungela, zungela, shongela, khoiqinge kümtsü lo, Alhou za kütsü hipau, kümsü nha kevile ne. Pu hipaqo pesü tiqhelimi vilo, pichelo, epikeu aza tsükitpaqo, shikupughi Alhou za pesü khutipa keu vecheono, Daniel lo ye, ishi athodo hipau lo, Alhou za kütsü aküpülü veulo müsümi shishipüzü, pa ye pu tholu kecho. Iningu apaza loqo, ningu khini sha keu ye taghi, ningu ye. Ningu tianli Daniel loqo toi, iqhiphelu keu paza shilu ani kemo keno, tikdoghi ishi kümsü pojini shiani. Daniel ye, eghono kümsa kimi shipu dogula ki ighi mphizü no mu pa ye, thime kiti la laghi, kiti la bnanye. Kyo ngo ighini keu lo ye, angshu bo lo ikisü nye kutu ani keku, ighini keu lo ye ami, pesü pano mpiti nye kutu ani keku. Cho, tikto kümsa kimi shipu akisü lo, chephikemu tipau zü no, thime aghulo shi aphilo no mu pa ye akumto shi pu thoghi ake. Alhou tsa, Alhou za kütsü, Alhou pulou, noye niye nikujo lolo, thebe ishi, khibüzü, kiu kiu thukhudo sholaghi pinamu, tlihi, nikujo ye akumto shighi, pu tholu kimi, küpülümi shilu ani kemo keno, Daniel küxü vecheono hipaqo shi, ninguno ithulu ani we. Ningu küxü lo, ningu ye kumkumo epikeu thime kutomo ningu küxü lo cheni. Kemu kumkumo tipau huno, kumkumo nani kyo, e kumkumo nani epikeu atsa hipaqo, ningu ye mla le shighi pe ithave ani. Pu tipaqo huno, ningu sasü, kumkumo nani tipau huno, ningu ghungu kütsatsa ani. Tipaqo huno, ningu küpülü, süne kütsa ani. Tipaqo huno, alhosasü kütsü kimi akeu. Tipau lono puto süve pe ani. Ei, ine kitila mikive kwa. Lai. Ine kitila mikive kwa. Ine kitila puka chuve kwa. Kumkumo mthano kwa. Cho. Ina khine kitila, hipau shivemu, kumkumo mthano kwa, thime hipaqo no, kitila toi kiu hipaqo no, kijeshi püzü, ningu sasü, Akhine qo lo ikiqi lo vepena, Alhou sasü kütsü kimi akilo no putho sü vepe cheni kehu, ningu ye, kumo kumo mthai, epikemi shimone. Kemu Daniel no toi, hiye Alhou pulou kumo, epikemi müsümi shishighi. Nikujo no ithi ani ke, Alhou tsa no ningu vilo pe achini ke. Hiye Alhou pulou kumo epikeu lo ye nikujo ye müsümi shi thebe shipüzü, putho lu masa nani. Kitila kaha kije kaha. Tishau no nikujo ye Alhou pulou küxü. Küpülümi kuchomi, asa thevekemi, küpülümi shilu nani kecho. Ke hipaqo ithi püzü, nikujo ye, Alhou sasü kütsü kimi no, aküpülü thebe shi no, ni küpülü hipau pesü, küthale vepemu püzü, xülü masa kiu, shi masa nani. Daniel ye ashou no, pa ye ashou no, niye hipau chumoi epikeu tipau, küghakütha tipau shimo kini, kemu alolo no ipeghi püzü, niye khile himo, akhine hipau püla no, Alhou pulou kumo kiu hipau püla no ghi, ishi kuchou bebe pe mo nani, epi, pa ye chi, alolo no ipeghi keu tipau pesü ashou pe phelu kiu, küpülü, hile hi ninguno ithulu nani. Kighengu no pa ye shi puthugho lu kea? Pano Babylon mi zülo puthugho mphizü no pa ye Alhou zülo puthugho chekemi. Alhou sasü kubo shi chekemi. Alhou za kütsü, Alhou tsa müsümi shishighi ikhilo no pul chekemi küpülümi lakhi kehu. Babylon zülo puthugho mphizü no, Ghukju pekju zülo puthugho mphizü no mu pa ye Alhou sasü tuqhou no. Müsümi shi, thebe shi, kütsükimi no xüchekemi timi kehu pa ye, akhine shivekepu pa züle ighi keu lo pa ye, müsümi shi keu lono pa puthugho lu kemi timi shiloi. Ningu hamishe müzüla ke aye. Akughulo nisa suve aghi pinamu, akakhemi, peitha chekeu ghola nani peitha mo ke. Keghengu aqakhemi peitha keu ite ghime khingi zake, pishi pujungi zake. Achuqu kini aloshi tsüi jomo buzu akhava shingi zake. Akivishi iqapemo, akivishi züpemo, chupemo, shopemo keu, tina aqakhemi, Mangkho kecho, aghi mu ulelo veke thiu ye. Kemu Daniel ye tishimono shi, pa ye kukushi sasü vekemo, achuqu kutolo ghi, akikau lakhila, chuchekeu chuqu tupo pesi patsike. Kitpo kikiye kono, alo shipanong, tuchum jukeu, tisha ano shicho. Tipim nisha namo, akivishi pupe mthai. Atsa le kono mkamgha pano mputsamo mthai. Kehu, ningu shagha kya ye. Ehi ye, Alhou no ikimi ani kepi, tikdo ghi vethal kepu shake. Ehi ye, chuko kini shi kono akakau lakhilo chuchekeu, nibo nilekeu, athapu pekeu, achuko laga akivi kishepe si belhokeu, chuko tupo pe si itsani ke hi nye, ye keu to mga kya. Alaghi lakhi la ye hiye, ighenguno kükümgha ke blessing ke pimu, kümsül kibu sha mta ke cho, ningu khami sha kya ye, ningu shemzla sha kya ye. Kemu, ningu ono lo tsülo ke masa kiu küpülümi ko, lo tsülo ke masa kiu, ningu kükhülo. Nikujo no kiu ithulu ani kena, kümtsü Alhou launo ighi kiu ghi shaghi mu velvi kene. Alhou launo ighi mokiu shiaghi velvi. Alhou no pulozatsi mokiu tipaqo shiaghi velvi. Kemu nikujo no tipaqo pe depesi, ye Alhou no ishi ikümghatsi ke. Kupuku no ishi ikümghatsi ke. Ikemu thime tipaqo khile khile pusa kiu. Tha Saitan mukul sheve chonom shiaghi velvi. Ike tiye, ololo no ilolo no müsümi shishighi. Hiye Alhou launo ighi keu ibi thebe. Ntutu shighi ichi püzü. Vethal mo kela ye. Hiye Alhou lono ighi keu kyo, epi, Daniel ghi chipil ve kipu sha kyo cho. Kempa hiye Alhou lono ighi keu kükümgha, hiye kükümgha to ani kemo. Ipila na akhine shive pini keu, Alhou zülo na ighi ve pini keu, Alhou hebde ve pini keu, ghala ke hiye. Tighengu no pa ye, Alhou lono ipeghi püzü, ntutu shighi, akhine shimla, shimo vekecho. Pa küpülo no putho vekene. Kehu, ningu kükhüla ghi, ningu lo thibe jili keu shola ni kena, kümtsü. Kümtsü ye, ighengu no kükümgha mshaghi mo velvi. Kimi pala na ghi, ala ghi kumut pokolo no. Kumukeu la ghi lo no. Tukhotogho lono, ololo, kititi opulupsa, ipulupsa ghi. Tishagha ye tiye, kümtsü kutho juma sa kipu ghi, aghi velu vekehu. Ighono, lotsülokeu ye, tsükütsü va ye kthema sanane. Not everything that is available is acceptable. An opportunity is not automatically God's will. Daniel ngo no ye ado kive nishi, ighaqi shi chuni, ighaqi shi shoni, ighaqi shi zini pi, pa ichi pilge bu shakemo, pa ye mtsümshe shighi, pa kubul tipau lo, puthol kiu ningu leli hi, ithulunane. Daniel ye mla lekeu thekhive puzü pa ye thebekeu lo puthol ve. Daniel ye mla lekeu po thekhive puzü thebekeu po sho puthol ve. Thebekeu ye tiye a lo pana pul chekeu lo ye khiu kena? Israelimi lo ye khiu kena? Pa ye mtsümshe shighi tipau no pa lo tipau zaktsüna Atughu ipi pa ye mtsümshe shighi ichipuzütli hi puthol vekeme. Atughu de hipau lo mla lekeu no ishi nijubla paghive luve. Kiu kiu mo okhilo mla lekeu tipau kishelu lo. Ikemu thebei mtsümshe keu ilo longo vekeu no ishi ivile pinane. Keu no Alhou gihul cheni kena tipau lo putholo. Mla lekeu no ishi ningule pini keu ye. Kümtsü no shani ke noghi shilo. Kemu thebei shi mtsümshe ishi ghi ino ithivi püzü puthugho luvena shiaye. Tipau no ishi ivile pinane. Kümtsü no shiane. Ikemu niye Alhou pulo ulo puthugho ne. Daniel ye Alhou pulo ulo puthugho vekene. Akhine no dogwit po hukthulo no. Pa küxü Babylon lo hukthulo no, pa küxü pau jumichi pa je kutolo ghi kilive tsüna pa kükümtsü ghola, pau aküpulu ghola kutolo ghi kilive tsüna hukthulo no huthu kene. Kemo thebekeu hipau no pa sasü puthugho lupeke, pa gholo shilupuzü, pa net polo puthugho lukeu lo, Alhou no pa gihu kene. Alhou no pa gihu ye. Akela kya jo chiro mulo no mkulo phike gula kila. Alhou ye timi kulo no pa gihuni ke na pa ye timi tipa na gihu chene. Ipi keu hile ipi phits kiu ningu ye ithulunane. Daniel no pa pak samiko. Alhou no akigiti kutho pesü pa no kümgha tsü pa ne. Akükümtsü kutho, alo kütsü, kutho küzü, kungu nitsü, ithulu kipu. Asamo pepdulu kipu gho. Kutho küzü samo. Ighono, Babylon la kükau no asamo pumo like. Pa no gudumiko. Au kujumiko. Babylon gha khulo kuno ma kükau po. Samo pepde tsümla vekehu. Kemo Alhou no tsükeu ngo agha hipo pesü. Alhou no Daniel ngo pak samiko. Panong no Alhou ghengu no akumdo shi puthugho ke, akupulo puthugho ke ula Alhou no panong gihu keu. Agho hipo ko pesü. Panong tsüna. Panong khakhe kepu tishi ghi ningu no, phisisi ilo ke gula kilo. Ighono, hiyam lo. Agirche la khilo. Ampe mishi lupei. Sakipe mishi lupei. Ani kushemi kutomai. Ikemo, tiküm shilo, thebekeu kebulu hipau no. Panong khive moi, panong no, thebekeu kebulu hipau khimoi, tighengu no puthol ke. Ishi, aye kha hipau lo, ningu no kha kiu lo. Ningu ye. Ighono, kümsa kümshipu yegla kha ne. Social media tikheli bolo kha va. Ighono, kümsa kümshipu tikhela khani kehu. Lotsülokeu shi ne thebekeu kebulu khapu sükhumo kela ye. Mla le shi ghi ningu ye. Iki khiveke pa ne. Social media no ishi pina ne. Amqo aloji papelo. Follow the crowd. Ove kiu lo. Jisü kükapesü. Akükau, ang Pilat lau saighi kegula kila. Pa ye, amqo aloji kükümtsü papiu vene shi. Pa ye Jisü ye. Kemu shipimi pa mo ipkiu pa ye. Tipo phupelu kecho, Jisü ye kemu ma kipimi kaha ipkiu kemu. Amqo, crowd, aloji amqo tipaqo lo pivitsüni ke ghenguno, Jisü pesü panongu lo süvetsü ke. Adaghulo ki hipaqo toikeu. Ningu khilo, sholo no sakihu. Sholo pinamo, noye niye, Jisü likhi aküpülü no papel masai. Social media ye completely saja khela khe akhine ke ishipye pe amoe. Ningu kümsü no, idehi ye atiau lukto logi idehi ye hibo subo kela ye khumshim lava na shiwai. Kihu, hipaqo no, ningu kipulu, ship service kepu, ningu ghizave kepu, kuto mane. Ki hipaqo lo ningu yono, kuto kul ma sanane. Tikheli mi kükhu gola, kümsü no shani ke ghenguno, nighi shima sai, epkiu, hipaqo kükhu gola, hauvena sakihu, kuto kul ma sakihu, shighi kümsü lani ke. Sina, atsa hipaqo pesü ishi pilane. Ayeghi gholau no, ayeghi lomi no, ishi khilo, ishi pulo, ishi pilo, ishi papelo, epi, nikujo, kiche tsikeu lo nikujo ye tile hi ilo kepu kumoi. Kema lo tsana kiu pene kya, Peter, ye sa tugu, ake dola kya jo chiro zolo pa kyu. Ya lo ya kim theki ghenguno, noge akim the shilo. Ayeghi lomi ghola, hamu vine. O ghenguno ishi Babylon ye kiu kya? Oguju pe guju po yo, ghenguno noye niye kiu shola ni kya. Ki janam sha mo ve kititi na mo poko huno, nikujo ke bulu sini khive sini ke ghono. Kumu kumoi, hiye kumu kumo nani, hiye akhine kijo kumoi, kümtsü no shiani, ipikeu timi hipaqo no, kititi kugha shiani kemu, kutho kuzü lo, nikjo sine sasü, iloveni kutuani, ashangu, kütsa khaveni kutuani. O Babylon ye kiu kea? No kiu lono, yeghono struggle shiani kea? No kiu sasü kükhamu juani kea? Kiu khine sasü kükhamu juani kea? Daniel no toi, thebe shi püzü. Ei, Alhou pulo kumo keghenguno, ni Alhou pulo lo puthugho luveni. Alhou no, nono pa gihu keu lo, pano o gihu nani. O kha khekhe nani. O vecheo no, pa jukuvu kümla pe phenani. Asadu kümla mi yegla, kishvenani kela pi, kemu future kaha püzü uke. Daniel nung sasü kemu, asadu kümla mi yegla na, akükau Nebuchadnezzar na, Daniel vilo kiu peti. Yeghono, atukulo ya, Daniel, jumichikho kümtsü kilive sina akükau kükümsü la tisha akemo, Alhou no, angwa gha pesü, Daniel kümgha tsana Daniel lau mla keghola kila, akükau no, kishipi kea, Alhou ye, Alhou kümtsü nguno, aküghüshu, kükami kümtsü nguno akükau. Pano akümza putukhou, Nihemgha ghi pephe piye cheni, nono tukhou tsa hepho pe ipiye kiu lono Alhou ye kuchou kepi ithivai. Pa ghi kilive tsüne no pükapütsa kiu hu pidelau no. Daniel no tipau lo puthugho luve keghola kila. Alhou no pape ithana, pidelau no, akükau kükümsü, akükau pelana, kuchou lhou ye khiu kena, vethalu peke, ithulu peke. Küpülümi qo, taghala lo chekemi qo, phiya kemi, mla kemi qo, o ghenguno ye Babylon ye khiu kea? Akughushi sasü ghi, o sasü, i sasü, ma sakeu kumoi. Kemu Babylon tipau ye o ghenguno, i ghenguno kiu kena. Pu tipau pesü aye khaibo no, nikjo shi küküzüve nena, sa küküzüve nena, pükapütsa akeu lo, nikjo ye mütsümi shi shi ghi, mütütü shi ghi, thebe shi ghi, o küpülü tipau lo, i küpülü tipau lo, pu thol püzü, Alhou juküvü khü, khüla ningemo kena. Nono Alhou gihu aye, Alhou no gihu sünani. Nono Alhou ghenguno pu thogha ye, Alhou no ghenguno pu thogho süne pike. Küpülümi, kukulu kimiji je tipaqo kene. Kiu isna, Daniel küxü vecheo no Alhou tsa hipaqo pesü ishi, ishi kumtolu ghi. Nikjo no, akhine sasü, kükhamujo chekeu, agha ye. Atsa lepo vecheo no taghi. Nikjo küpülü ikhikhthe püzü, thebe ishena. Ni küpülü ipo pesü küthale vemo püzü. Mütsümi shi shi Daniel no do pu thono. Kristo juküvü shi ghi khü. Ayi ghi polo kha kelo no. Kungu gha mheri ghi ni ke. Ni kümtsü no pükapütsa ni ke pi. Alhou tsa ipo pesü shi ningu. Kümgha tsü kilo lo ne. Alhou no ni kümtsü kümgha tsü khapeni.